ཡ་མེ་མེ་ཞུ། ཡ་ཇུ་ལེ། ང་ཏང་སྐྱུར་བུ་ཅན་ནི་སྐུ་མོ་ཚེ་སྤེ་རྒན་འཕགས་པའི་དགེ་འདུན་ཚོ་སྤེ། འགོ་པ་མེན་པར་རིག་པ་ཚང་མ། འདི་ཀ་ང་ཏང་ཡུལ་ལི། འགོ་པ་མེན་པར་ཁོང་ནི་མོལ་ཁན་ནང་བཞིན་ལ་སྔན་མ། ང་ཏང་ཡུལ་ལ་རྒྱལ་ཁྲིམས་ཅིག་ཡོད་དེ་འདི་ཚང་མའི་སྐོར་ལ། འདི་ལྟ་ན་ཁྱི་ལོ། ང་ཏང་ཡུལ་ལི་ཀ་ཡང་གཅིག་ན་གཅིག་མཛེས་མོ་འཁྲབ་མོ་བི་ཡིན་དུ་ཁན་ཏོ་བ་སེ། ཀམ་གེ་ཅོ་སེ། ང་ཏང་ཕ་སྤུན་ཚང་མ། ཆག་ག་འགོ་པ་མེན་པར་ཡུལ་ལི་དཔོན་པོ་ཚང་མ། ཏང་སྤིན་ད་དེ་ཡང་ཅི་ཟེར་ཡོད་ཟེར་ན། དོན་དག་པོ་ད་ང་ཏང་ཡུལ་ལི་ཀ་དེ་ཀུ་ཅོ་རྙོག་ཁྲ་ཐོབ་གོ་འདི་ས་ཀ་ཡེ་ཚིར་པོ་ས། ང་ཏིང་ཡ་སོང་། མདོ་གན་ཏིང་ཅི་ཡིན་ཏེ་ཁང་པོ་ཡོངས་པ་ཏེ་ཚང་མ། དེ་ན། འགོ་པ་རྡོ་རྗེ་རྒྱལ་མཚན་ཡོད་པའི་དུས་ལ། ང་ནང་རྡོ་རྗེ་རྒྱལ་མཚན་གཉིས་ཀ་ག་ག་སོང་བ་འདུག་ལ། གན་ཏིང་ཞུ་སེ་ཁོང་ཡུལ་ལི་ཁྲིམས་ཚང་མ་ད་དེ་ན་སྟེང་ན་འདི་པ་ཀྲང་ཙེ་ལུས་ལུས་ཤིག་ལུས་པར་དགོས་ཤ་འདུག། འདི་ཕྱི་ཉེ་རང་རྒྱུ་ཆོ་ཐད་པོ་གང་མ་ཅིག་མོལ་ན་འོ་དེ་འདི་ཀམ་གེ་ཅོ་སེ་ཡུལ་པ་ཚང་མའི་ལག་ཏང་ན་ཕན་ཐོགས་ཤག་པ་དེ་རེ་ཞུས་པིན། དེ་ལྟ་ན་འདི་ཀམ་གེ་ཅོས་པིན་ཡ་ལེ། བོད་ས་ཕོ་ཁྱི་ལོ་ཟླ་བ་10་པའི་ཚེས་2་སྐྱེས་ཆེན་འགོ་པ་དང་ཡུལ་གྱི་དཔོན་པོ་གྲོས་བྱས་ན། འདི་བོ་བྲིས་ཏེ་ཡིན་ལོ་ཡ་ལེ། དོན་ས་པ་ཀྲང་ཙེ་དང་སེ་ཡ་ཅེ་ལ་བག་སྟོན་དང་བང་རིའི་དུས་ལ་ལོ་ཁ་ཅིག་ན་ཕར་ལ། ཨམ་ཆི་དང་དྲག་ཤོས་གཡོག་མ་གཉིས་ཐོབ་གོ་ཕུལ་དུས་འཛིང་འཛིང་ཆ་རུག། དེ་སྐོར་རྣམས་ཡུལ་གྱི་དཔོན་པོ་ལ་བཀའ་དྲིས་ཞུས་ཏེ་སྔར་སྔོན་མའི་ཚིར་ཀུན་སྐྱོབ་སྟེ་བོར་བ་ལ་ཀམ་རྒྱ་འདི་འབྲི་དགོས་ཁག་ཅན་དུ་འདུག་པ་བསམ། རང་བཞིན་པ་ཀྲང་ཙེ་ཁྲོམ་གྱི་དགའ་སྟོན་ཙ་ན་ཚང་མ་སང་སྟོད་ལ་དཔོན་པོ་ལ་ཨར་དན་ཀ་ལིན་དང་སྤྱི་ཅོག་ཁར་ཡུལ་ལྷ་བཟང་རྣམས་ལྷ་ཆེན་ལ་སྐྱོགས་བཤམས་འདུག། དཔོན་པོའི་གྲལ་ཁར་དྲག་ཤོས་ཁང་ཆེན་ཁང་ཆུང་ཚང་མ་བཞུགས་ཆོག་པ་དང་། དཔོན་པོའི་ཕྱག་གཡོན་མ་ཕྱོགས་ལ་དྲག་ཤོས་གཡོག་མ་ཕེད་རྐང་པ་བཞུགས་འདུག། དྲག་ཤོས་གཡོག་མ་སྔན་མ་ན་ཕར་ལ་རྡོ་ཅོག་ཅིག་ཕུལ་འདུག། གལ་ཏེ་དཔོན་པོའི་ཁང་ཆེན་ཁང་ཆུང་སུའང་བཞུགས་སེ་མེད་ན་ཡུལ་གྱི་ཚིར་ཀ་ཚང་མ་དྲག་ཤོས་གཡོག་མ་ཅིག་ཆ་ཡོང་འདུག། དཔོན་པོའི་ཕྱག་གཡས་པ་ཕྱོགས་ལ་དོ་གོ་ཆེ་དང་དེ་ན་ཐུར་ལ་བག་མ་བག་ཕོ་ལ་གདན་ཅོག་སྐྱོགས་ཡོང་འདུག། དེ་ན་ཟུར་ལ་སྐུ་མགྲོན་པ་ཨ་བ་ཨ་ཞང་ཕྱི་ནས་སྐྱོད་མཁན་ཚང་མ་བཞུགས་འདུག། ཇོའི་དཔོན་པོའི་འཁོར་སྤུན་ཟླ། ཇོ་འཁོར་སྤུན་ཟླ་རྣམས་དྲག་ཤོས་གཡོག་མ་ན་སྟོད་ཕྱོགས་ལ་གྲལ་ཡོང་འདུག། དཔོན་པོ་དང་ཇོ་འཁོར་པའི་ཐར་ངད་ཨམ་ཆི་དང་མཁར་དཔོན་འགོ་པ་འཇིང་པ་རིང་པོ་པ་བཞུགས་འདུག། སྟོད་ལ་ཨམ་ཆི་ལ་སྔན་མ་ན་ལྟབ་ཅོག་འདུག། ད་ལྟ་སྨན་ཆི་གཉིས་ཀ་གཟིགས་པ་ཚིར་དགོས་པ་ལྷང་ཅོག་ཕུལ་འདུག། ཨམ་ཆི་ལ་ཨར་དན་དཔོན་པོ་སང་བས་པ་རིག་འདུག། འཇིང་པ་རིང་པོ་པ་ལ་ཀ་རི་ཅོག་ཙེ། མཁར་དཔོན་ལ་ཤིང་ཆུང་ཙེ་ཀ་རི་ཅད་ཐན་ཕུལ་འདུག། ཟེ་མི་དོན་ལ་ཨ་བ་ཨ་ཞང་ལ་གདན་ཅོག་རྒྱུགས་ཤིག་དང་། དེ་ན་ཐུར་ལ་ཉ་བོ་པ་ཀ་རི་ཅོག་ཙེ་ཡོང་འདུག། ཨམ་ཆིའི་རྒྱབ་ཕྱོགས་ཀྱི་གྲལ་པོ་རྒྱལ་དུས་ན་དུ་བག་པ་གྲོང་གི་ཡིན་ཟེར་འདུག། དེ་གྲལ་གྱི་མགོ་ལ་གངས་གླིང་པ། ཚེ་རིང་བསོད་ནམས་པ། ནོ་མོ་མཆོག་པ། ཟ་ནུ་པ། རི་ཟ་པ། གཉེར་མ་པ། ཁལ་དག་པ། ཁལ་དག་ཆེ་ཆུང་གཉིས། འཇུ་གུ་སྤྲིང་པ་རྣམས་ཡོང་འདུག། དེ་གྲལ་པོ་ལ་མགོ་ལ་རྡོ་ཅོག་ཅིག་མ་གཏོགས་མེད་ཟེར་འདུག། བྲང་རྒྱས་སྤྲ་བོའི་ཁར་དགོན་བདག་གཙོས་པའི་དགེ་འདུན་ལྷན་ཚོགས་བཞུགས་པའི་དགོན་བདག་ལ་ཁྲི་ཅོག། ཁྲི་ཅོག་ཁར་སྐྱོབ་པ་འཇིག་རྟེན་མགོན་པོ་ལ་སྐྱོགས་བཤམས་འདུག། ཡང་བཀའ་བློན་དང་ཁྲི་ཅོག་དགེ་འདུན་གང་པོ་ལ་ཕུལ་འདུག། འདི་བཞུགས་དགོས་ཅི་ལ་སོང་ཞུ་ན། ད་ལོ་ཚེ་རིང་བསོད་ནམས་པའི་བག་སྟོན་དུས་ཐོབ་རྒྱལ་སྔ་རྟིང་སྐོར་ལ་ཨམ་ཆི་དང་དྲག་ཤོས་གཡོག་མ་འཛིངས་པ་སང་ཟེར་རྒྱུ་མེད་མཁན་ཆ་དགོས་བསམ་སྟེ། ཀ་ག་བསོད་ནམས་དབང་འདུལ་ལ་དྲིས་ཏེ་བྲིས་ཤིང་། ད་ཐོབ་གོ་ཅི་ཡིན་ཟེར་ན། བག་སྟོན་ཙ་ན་བག་ཟེར་མགོ་ལུས་ཀུན་ཕུལ་དུས་རྒྱལ་ཁྲིམས་ནང་བཞིན་སྔོན་ལ་དཔོན་པོ་དང་དྲག་ཤོས་གཡོག་མ་ཕུལ་ཏེ་དེ་ནས་དགེ་འདུན་ལ། དེ་ནས་ཨམ་ཆི་དང་མཁར་དཔོན་གྱི་གྲལ་དེ་ནས་ཆོས་འཁོར་ལ་ཕུལ་བའི་ཁྲིམས་འདུག། ཆོས་འཁོར་ལ་པགས་པའི་སྐལ་པ་དྲག་ཤོས་དང་། དྲག་ཤོས་གཡོག་མ་ཨམ་ཆི་མཁར་དཔོན་རྣམས་ལ་གྲལ་ལི་ཀ་ཕུལ་ཅེས་དང་། གཞན་ཚང་མ་ཕྱག་བརྐྱང་བའི་ཁྲིམས་མེད་པ་ཡིན་ཞུ་རུ། ཅག་སྟོང་ཟེར་མཁན་པའི་གདན་ཁྲིམས་སོགས་མེད་ཀྱང་ཚུ་ཡ་ལེ་དེ་ཚང་ཁོང་པོའི་ཚུགས། ལོ་སར་རི་དགུའི་ཞག་ལ་དཔོན་པོ་སྐུ་སྲས་ལ་མགར་མེ་ཞུ་ཅེས་དང་གལ་ཏེ་མ་བཞེངས་ན། དཔོན་པོ་སྐོས་ཏེ་མི་ཞིག་ལྷང་ན་གཞན་མ་ཡོངས་ཏེ་མགོ་ལྐོག་མི་ཉན། ཅི་ཡེ་ཞུ་ན་ཁོ་དཔོན་པོའི་སྐུ་ཚབ་བསམ་དགོས། ཀ་ཁ་འགོ་པ་ཨམ་ཆི་གསུམ་ལ་མེ་ནེ་ཁྲོམ་ལ་རགས་ཕབ་པའི་ཁྲིམས་མེད་པ་ཡིན། བང་རི་ཙ་ན་ཨ་མེ་ཁོ་ལག་པོང་པོང་། པོང་པོང་གུན་སྔ་ནི་ནང་བཞིན་ཕུལ་ཆ་ཡོང་འདུག། སྔ་ནི་བག་སྟོན་ནི་ཀ་དང་པ་ཙོགས་སི་ཚིག་པ་དེ་ནི་ཀ་བང་རི་ཙ་ན་ཁྱོད་ནི་ཟེར་ཚུ་ཡ་ལེ། དཔེར་ན་པོང་པོང་དང་ཨ་མེ་ཁོ་ལག་བྲང་རྒྱས་རྣམས་སྔ་ལ་དཔོན་པོ་དྲག་ཤོས་གཡོག་མ་ཕུལ་ཏེ་ན་དགེ་འདུན་ལ་ཕུལ་འདུག། དེ་ནས་ཨམ་ཆི་གྲལ་དེ་ནས་ཆོས་འཁོར་གྲལ་ལ་ཕུལ་ན། འདིར་རྣམ་པ་དྲང་ཚེ་ཁྲིམས་མ་ཞིག་པར་དུ་བརྟན་པོ་ལ་བོར་དགོས་འདུག་བསམ་པའི་རེ་བ་དང་། དེ་ན་ཁྲིམས་ཀུན་ལ་བརྟེན་ཏེ་སྔ་སྔོན་མ་ནང་རྟེན་འབྲེལ་ལྷ་རྔ་ལག་སོལ་རྟགས་རྟེན་འབྲེལ་སྒྲིག་ཡིན་སྐྱོད་དེ་ཡིན་ཏེ་ཚང་མ་ཐུགས་བསམ་གསལ་ཏེ། དུས་ཡུན་རིང་ལུས་པའི་བསམ་པ་ནང་བཞིན་བྲིས་བཞིན། འདི་ནང་བཞིན་གྲལ་ལ་ལྟ་མཁན་ནི་ཀ་ཁག་ཁུར་ཏེ་གཟིགས་དགོས། འདི་ན་ནང་བཞིན་པོ་གྲལ་ལ་ལྟ་མཁན་པོ་དེ་ན་ཁག་ཁུར་ཏེ་ལྟ་དགོས་ལོ་ལེ། རྡོ་རྗེ་རྒྱལ་མཚན་འགོ་བར་རྟགས། བསོད་ནམས་དབང་འདུལ་དྲག་ཤོས་ཀ་བར་རྟགས། ཚེ་རིང་རྡོ་རྗེ་དྲག་ཤོས་གཡོག་མ་རྟགས། ལག་བྲིས་གཉེར་མ་ཚེ་རིང་བསྟན་འཛིན། ཨམ་ཆི་དངོས་གྲུབ་རྡོ་རྗེ་རྟགས། བསྟན་འཛིན་ལས་པ་ད་འདི་ཀ་སེམས་ངན་ཅོ་ཟུག་ཡ་ཚང་མས། རྡོ་རྗེ་རྒྱལ་མཚན་ནི་རྟགས། གམ་རྒྱ་འདི་ལ་འདྲ་བཤུས་བཅོས་ཏེ་ཁག་ཁུར་ཚང་མའི་ལག་ལ་ཕུལ་ཡོད། ཡུལ་གྱི་འགོ་པ་རྡོ་རྗེ་རྒྱལ་མཚན་ཆགས་ཡོད། ཡུལ་གྱི་དཔོན་པོ་ཀ་ག་བསོད་ནམས་དབང་འདུལ་ཆགས་ཡོད། ཨམ་ཆི་དངོས་གྲུབ་རྡོ་རྗེ་ཆགས་ཡོད། དྲག་ཤོས་གཡོག་མའི་ཀ་ག་ཚེ་རིང་རྡོ་རྗེ་ཆགས་ཡོད། ལག་བྲིས་ཚེ་རིང་བསྟན་འཛིན་གཉེར་མ་པའི་ལག་ག་ཡོད་ལོ་ལེ་ཡ། འོ་དོ་ཙོགས་ཤིག་ཅོ་ཟུག་དང་ང་དང་ནམ་ཉན་ཉན་པ་ཀྲང་ཙེ་དེ་མོ་པ་ཀྲང་ཙེ་ཤ་ཚེ་འོན་ཀ་མུ་ཏ་དག་བསམ་ནང་ཚོས་པ་སང་ཁོ་གྱོགས་པེག་ཞིག་ཞིག་ཚོར་ན་པ་ཡིན་ནང་དེ་དུས་ལུས་ཟུས་ཚགས་པ། ས་གནས་ཁྲིམས་པོ་འདི་ནོ་མ་ཞིག་པ་བོར་དགོས་ཤས་པོ་མ་ཁ་སང་འདུག་བསམ་སེ། ཅོས་པིན་ཡ་ལེ་ང་ཅག་དེ་ཙ་ན་ཅོས་པིན་ད་དེ་རིང་འདུས་སི་ལེ། ཡིན་དང་ཡུལ་པ་ཡང་ཕ་སྤུན་ང་དང་ཧ་མ་གོ་མཁན་ཚང་མ་ཧ་གོར་གོ་དུ་ང་ཅང་ཨུ་ཅན་ནི་ཀ་ཕབ་སེ་འདྲ་བཤུས་ཤིག་ཅོས་སེ་འདི་གམ་རྒྱ་ན་མཉམ་པོ་མཉམ་པོ་ཉན་དང་ཕྱོགས་ཚང་མ་ཕུལ་ཆ་ཅོས་སེ་གོ་བེ་ལ་ཕུལ་ལེ་ཡ་ཇུ་ལེ།